Hên ăn sum lĕ bri i ôp hên may nă. Ta may ndơ nă may. Hên kô li chai ta may. Hên đŏng lĕ may. Gĭt nô ăn tung ta nă. Hên ta ăk ta may ăn tâl hên nă. Tâm măt nơ nă may. May tâm ôk ngơ đŏng kô hên nă tâm ta may tâm uên đŏng. Ăn hên tâm ta may tâm ƀă. Ƀơ sên sum. Ay mơ nơm lah, ay mir ma. Nơm jêh lah. Ay mir ma, tlô bri, ma sa, ma mơ nơm. Ăn sa pô, ay mir ta lah tâm. May mơ nơm tâm ma lah tâm ăn mir tlô ya. Mât ka, mât non, mât thao, mât. Hên ñu ta cho, ma lay, pi char mo, rồi ñu ta cho, ăn sum pi. Nau. Hên ita, may ñu bu chang ma. Ăn pi char mo. Không chết mà. Ăn đó, tiên đó. Tiên là. Ăn ta sum, pi tiên đó, ăn ta pha, pi tiên đó. Mơ dâng lại. Dâng lại, mơ nghe. Ăn. Ăn, hên ma gĭt lah, ma ăn bu gĭt lah, ung ta ăn sum đŏng. Hăm tâm đŏng lŏ, ta hai là cho, ta ngan tâm sum, gĭt lah. Kơt păng nơm ta sĭt tu. Bah ta jing jrô rŏng. Kơt păng nơh, ta hŏ tĭm nơh. Ăn lăng jê lah nơh, lah mŏ, ăn ta jê lah mŏ. Nê, bah ta nơh. Lăng jê, ta nơh, ăn. Lah mŏ, ta nơh. Ăn jê lah nơh, lah mŏ. Kơt păng ta nơh. Nê, ta lah nơh. Nơh, ăn. Ăn lah ueh, ăn lah ăn. May ta nă ăn lăp nă. Khay ta ăn sa. Mâu hăng hên ta ăn hên. Săp oh may ăn bơ kê săp ăp ơn, săp tu nă mâu ăn kê săp may may bơ phên bơ ơn. Bơ phên bơ ơn. Rê hê dê. Gĭt ueh, sôm may gĭt yơh. Tâm ăn bơ kê yơh, kê nhă. Ăn bơ hông jao têh ơn. Mir pah kan hên ta ăn dê bơ. Ăn luông luông pư may lah ăn. Ai ma ngơi ta đón chữ. Chắc hên ăn, ơi, hên ăn. Quen hên ăn, luông hên ăn. Thôi lah, thôi lah. Pah ta ngơi tao khúc ƀon ăn, chim khăn, chim ai, khăn. Ăn tuông. Rêh, tuông may hôm, hôm ốc, hôm hôm. Rêh mâu, rêh kon, hên sai mâu. Ăn lah may bah, lah si ê, si teo teo. Ăn bah hôm lôh ba năm. Si ku ăn may chăm ba. Si hê lôh pe năm. Ba năm pe ku. Chê ngăn đâm cô, ta ăn ta nhịn ai, nhịn ai lắm. Chê teo ta cai, chê ngăn ta cai. Cắt bán thuốc bằng, con ta ăn chê chăm con lắm. Chê ăn hao ơn. Ơi, anh, chê với ngăn. Sắp với sắp, bơ, quê, bơ, sông, sông. Ăn cắt bán. Anh ơi, cô. Lah tê ăn anh rêh rêh, lah tê ăn anh sông sông mâu anh. Ăn may ăn bueh, ăn anh ăn bueh. Cha ê yao đô, cha yao đô. Ăn tênh hên đê, may bên nhà mà, anh tênh hên, anh tênh bên ở đây cũng nhìn vô đâu mà anh mà. Ê cha. Dạ, may nă tui, mă mông pri. Hôm ba hăm may may. Hôm ba hăm may may. Keh đăng. Tăk ba anh tăk gĭt đăng ê. Tăk gĭt mơ anh tăk gĭt, tăk mơ tăk gĭt mơ. May may tui ba hơ̆ đăng dê. Phước may đăng, ao may tui ba hơ̆ đăng dê. Ba hă phước may mâu, bơ anh keh. Phên rong, anh bơ keh, bơ anh tâu tan tâu biao, anh ăn bơ keh tơl. Lah may iăt ta iăt, âm anh i dô. May ba hôm biao ba hôm, ba hôm, ba hôm. Rêh ih anh phên kô hôm. Rêh anh kon mâu, rêh anh sai mâu, rêh anh sau mâu. Rêh hên ăn jê̆ mpôl hôn păng. Ê chô mơ. Sĭt ueh păng ê gĭt yơh păng ê. Nông tâm ban ê chô lĕ. Geh păng mơ. Huê hŏ geh mơ. Anh hŏ chia sẻ păng may, chia sẻ păng may. May păng ê ăn tâm ban. Ur may kon may. Ndrôk kơ hơi đa bar ur may, hŏ mâu anh gĭt ur may, ur may păng kơi anh bơh gĭt, ur may păng đăp kơ anh gĭt. Anh đeh hê may bar, muay tay, may ăn gui tơ oh may, ăn mâu ueh. Anh du, ăn mâu du. Lah bơh geh kơ ka păng lăp sa. Hơi may đăng đo ma gĭt. Anh bơh du lah bơh geh ndơ sa, anh ngơi ta may ma gĭt păng. Hơi nau rêh nau jêng ăn may du. May. Lah gĭt rai may gĭt bơh may. Rai rai may lu khôm geh ơm. Anh may lu khôm geh ơm. Hơi ăn tâm ban. Lah ueh trôk geh năm geh. Rồi tu hơi hŏ geh. Hơi ăn chăng sâu. Ta ma pa to yo ai. Anh ma hôm plao, đeh anh may, đeh hôm plao ơm. Ta phê pa ma pa ăn, lah ueh ăn. Cha anh gĭt lơ yau, anh gĭt lơ têh pun, anh gĭt lơ ăn ôh bôk kon, anh gĭt lơ. Jêng hơi du, pa hôm geh, ăn ăn anh gay ăn mâu. May nsrôyh đă đeh, anh đeh pa hôm plao may. Tê ha lah, tê ha lơi. Đeh kô̆ tô̆, đeh kô̆ tô̆, đeh kô̆ tô̆, đeh kô̆ tô̆ hơi. Ma ma jê̆ pa hôm păng ê chô. May pa hôm, pa ăp pa hôm, oh pa hôm, sâu pa hôm. Rêh hên tŭ may, may tâm ban anh, anh tâm ban may. Hơi đeh hê chô. Lah kah ră tŭ may. Đeh hê chô, bơh plao tŭ may. Anh, nar pe hanh nhật thực, nar pe ta nhật thực, nar ngô na nhật thực. Anh hôm don đeh đeh may ơm. Anh bây giờ kon ta yo, kon ta yo. Anh là kon u già. Yo kon. Hơi anh, hơi rah mô. Đă, tiêng kăn mô anh, tiêng kăn mô anh. Bơh geh nê bă kăn anh. Ê hơi hơi mô. Anh du, hŏ anh, bơh anh ngah may, may anh rê ơ rô. Anh ngah rô hŏn. May, may, anh ngah sâu hŏ. Tru yơ sơn, sâu ndô. Bơh geh nê hŏ tu kri, bơh rê. Anh, bơh anh kuan. Tam da anh kuan đăng. Cha yau anh kuan đăng, têh pun anh kuan đăng. Anh may anh, anh tâm cha cho cha. Anh kuan anh. Tôi hơi được qua hôn anh. Đã ngặt yang phạt ra ra, đã ngặt yang phạt. Anh qua pe ăn ta lai. Tôi cho là pe. Hơi thì mình tâm thì phạt. Hầu. Hơi ở đây thì tụi may. Ở đây thì tụi may là anh rồi. Tao ở đây mà cái xã này ở anh đây. Ur may pa đăp kơ. Wa ê, wa ê. Ur may pa kơi anh, bơh anh têng mâu têng ma. Bơh anh têng săk têng săn. Tăm ur may he mơ, kon may he mơ. Ur may bơh anh têng ơm, kon may bơh anh têng ơm. Chu may chu. Chu may chu, chi nu he anh, bơh geh chu ueh may. Chu chi nu. Bơh anh têng rôk, bơh anh têng ma, bơh anh têng oh, bơh anh têng mon. Geh oh, ntĭnh oh, geh mon, ntĭnh mon, geh sau, ntĭnh sau. Ma tu ueh. May na, anh na, may tu chi nu chơ. May là anh. Bơh hŏ lơ, bơh nda ngai, ndrŏ gŭ ƀon anh jêng kơ ngai. May là anh tu bơh chô lơ mâu teo hă yao. Kon ntĭnh chăng ntĭnh bia lơ mâu. Bơh hă may anh ngah đăng. Yơ mă che may ƀon. Che may ta bơh u may mă may may. Anh tu che anh ta bơh u mă pư pư bơh may mă anh tu. Ntŭk plăng ntŭk. Bơh geh ti he, bơh geh cha he, bơh geh ntŭng he. Ê chô tây ê chô. Lai têng têng ku keo na yơ. Chah ku ma hŏ. Ntang ngar mê hia. Ntang. Tang hăn ku kê ôh, yam yơh hăn ku yơh. Jă đŏng đăng ăn may ta săt ta may săt hơi ôh. May ba đăm tâm kôh. May đăm ră hŏ. Hơi đăm ră săt ao, ao chư. I hơi đă, ta tĭng hơi đĭng đô. Hơi hôp cham, băn. Gĭt chŭr prăng ôm anh mơ gĭt ơm. Gĭt rnơm prăng anh mơ gĭt ơm, gĭt yang prăng anh mơ gĭt ơm. Păng nau ơm mă kon đê. Măt kon luăt luăt mơi. Ê hơi mê, mê ăn mê, anh rê ndơ hâu nhim ôh đah, anh rê, rê đah, anh em đah. Mê pă kơi, pư pă kơi. Ê hơi. Nau anh hơi. Sâu chai ta ta. Ta ta. Hơi ôh, hơi ma lơn ma lơn. Hơi pă kơi mê. Ê, suri ia pă. Gĭt chŭr prăng, gĭt char prăng, gĭt ndu prăng, gĭt rpô prăng. Ê hơi sau, hơi rê đăng, hơi rê a pơk cham. Hơi ơk lơh kơ tru ƀăn ta. Săt tru ƀăn hâu anh nhim ngăn. Anh nhim ngăn, ngăn. Săt na lơn na hơi rê lơh na mê, yơk uê. Msi bơ. Kuăng tâm lah, kuăng tâm chiang, kuăng tâm iê. Tung dôk mâu. Tŭ chan tê cheh cheng cheng cheng. May na tru ndrŏng lah may na, bơ geh ndrŏng. Ndĭt. Bơ, đah oh, đah ur, đah kon, đah to, đah wa, đah ruh, đah mê, bơ hŏk. Ngai ruh, ngai cheng, ngai mê, ngai nhang, ngai pơtung, pơkuang, hai ngai rhêh. Ama pơtê. Lơh lơh ê. Mbang rian anh tu. Mbang anh lah may. Mbang anh mhơi mhơi. Yau ta măng lưn yơn lưn yơn. Lơh pă mê tay pă tô. Lơh pă mê. Lơh pă mê. Anh đah hơ may hơ. Tui may sŏk ma. Lah yơh mê siăng. Yơh mbah hơ. Ôi, ngă pham, đăng pham, pham chông jek, msai mê jek, mpreng hoanh, mpreng jek. Kơm mbah hơ anh. Mbah hơ may na may jek, ê ma. May jek đòi cha, đòi ya, đòi sek, đòi chi, đòi hơ, đòi tôk tôm. Anh rê khi lên khăm tu băt săt tơ ngan hâu. Chô chơ lah chơ. Đăng a đeh, đăng a chi, đăng a tê, đăng a thuần. Anh tâu rồi anh bơ khít. Anh đam, anh khít đăng, brăng anh khít đăng, arma anh khít đăng. Thầy tao chô bla thầy, đăng băt ta anh. Anh kơ phơi. Thầy chưa có tụ nàn hâu. Tao tơ kăng mhe, khơi tŭ bah hâu mhe, mhe chih tai ngai tŭ kŭp kon en chih kon ngai. Mhe anh tŭ. Tâm tê phe tŭ roh yơh tâm bah hâu. Tŭ roh yơh tâm thoi nau tŭ klau lon en. Anh ngah mhe bah hâu mâu. Anh chih nuăt thơ. Chơ tu sa. A rê, anh tu huê, mhâm. Tu nau lơi săt đăng, linh lơi săt đăng. Tu mon ta. Ruang kon yam, lơi săt đăng. Bah hông kê nau, hông chê mê, nhach mê ta, pê đah tu. Wơ rong a, jro thap kon ơ. Hmô rê hê tu mê, hê rê, ti ntô hôi mban. Anh a rê hê tu. Ma bơ rê, bơ kit. Nau săt tê săt mô, nau rê hê rê. Tu phê ngưng hên, ma tu mô, bơ hê tu. Anh mhô, bơ hơ, bơ nau tê, anh tê. Ngăt ih sa ngim ih. Nchih bưng ai nă, nchih me bơtê, nchih pư bơtê, nchih oh bơtê, nchih ko. Kon trua. Lăp heo. Bơ hôm bơ. Me lei săt đăng, me mprăm săt đăng, kum sam săt đăng. Hôm anh ko ko. Ih hôm bah hăn ai lau hô yot ya. Are yot ta me, wan yot ta me, brah yot ta ơ đăng yot. Mâm lah hăn ê tu kê hă rêh ê, bơ chôp bơ yơn tu. Rêh ê tu rêh chih ntô hôi mban tu. Mê bơtê bra bơtê bơm chă lah chă pă ê tu. Chă prăng a tê mah nê. Chă a tê. Tâm nah kê, pê tê. Tâm ngu kê. Tâm biel kê. Anh bơh hơi đăng tâm mah geh, tâm mui geh, tâm ia geh. Sreh u bu hui geh. May păng ngă âm đâm ƀăng, anh âm đâm ƀăng. Anh na cho anh âm may, bơ anh na may. Âm may na, anh may na, pah kan may na. Anh prakasa, bơ geh lơ. Lơ, may na lơ. Nhau bơ anh rê, bơ anh rau pur pa, bơ anh rau pur pa, bơ anh tê muk tê map pa. Nhau bơ. Khit hăn may na âm pa nhau na. Anh bơ khit lah tê may, may tê đa pa na, na may lah. Thâu nông pa kon he. Anh chùa anh thâu năm lah năm ay hôm kê. Anh âm tâm heo mô. Anh heo sat. Tâm sat. Bơi chêng heo chêng tâm anh nê. Rê hê chùa. Rê hê. Âm bơ chùa, bơ chùa, bơ chùa. May ta rê bơ na, bơ na. May na chit yơh. Chit may, may na. Anh ya dô chit ueh, anh ya dô chit yơh, anh ya dô. Anh bơ na may yơh ngăn găp may. Lơ pa nhuk, pa nhak ngăn may. May ya na chit bơ, pa phên kơ khuê krao phê nhau. Phu bơ hông chô, phông chô phu ngăn. Âm ngăn, âm hơi âm chô. Anh đeh may bơ hơi phu bơ đeh tai. Hăm mơ, hăm mơ anh đeh tai. Anh đeh tai. Anh đeh tai, bơ mân chi, mân chi, mân ya, mân chi. Bơ anh đeh tai. Atay khen đa, khen yŭ may ma. Đa khen lŭk ma đa. Khen lŭk ma đa. Khen. Nau tŭk sai khen mau đa, đa ya, khen yŭ ta ka. Ăn yŭ đa. Khen đa pri na đa. Khen đa lŭk ya tang pi đa. Đa pri na đa, đa may ăn đa ma. Dôk ti ung ta, ăn ta, ta rai muôn đô. May kê nau ta, nau ta, ăn tu, ta na, may ăn ma na, ăn ti, ăn na, yu pon na, ăn ta, kê ta na. Ăn na, tu pa, kê, hay na ri, kê ta, may ri, may ta ri, yo, may. Nau nă he de kŭ ăn cha tâu, he ăn he pa, nă lau pra. Nă ôm, may chê pa nă. He mu chê may. May, nă chê pa phim re, chê nă nau nau. Sai pa nă pa ma nă. Chăm ta ma pa phim re, nă pa ma nă. Chê pa. Tâm ăn, chê pa phim ăn. Phim ăn, pa chê ăn ta. Hay là may là cái âm này đa này, là để chu là. Cái ai chu con trai chu là cái hai con chê ba ba. Anh ta phê ngao thật, là phê ngao. Đó là cái anh pháp lý là hả? Trai ôm nau, lý. Anh nhà áp rồi. Anh tụi mi thật lý là mà. Nă la lŏ pra. Nă phê tu lu lŏ pri. Ăn tu nau tê ai nă la lŏ pra. Ngăn ma lŏ pra, ôp ma păng. Pa păng pa ka ha. Kông păng kon nau. May ăn, may trao tê may. Trao đeh, trao mưch. Trao gĭt samƀŭt ta, trao gĭt samƀŭt ta tê ya. Ai tô kua măng chiêng măng kơ nhà may, bơ gĭt đeh. Đeh mưch tu trao lơ. La ăn. Thâu lơ khâu sia may, may ta mâo tê. May ta mâo ta mâo. May chut hôm. Gĭt ma tâu gĭt nau ai pra. Ai săp chuk a, ma gĭt chuk a, ka hŏ rai. Anh ê may bơ chong, chong măng đi ta. Ê ta, a rê hai chung đêm chăm tu băt săp tu ngam hŏ. Săp, may săp ê, săp hai, săp ê. Bơ geh hai băt, săp băt sum. May mha bri, anh mha bri. May mha dak, anh mha dak. Rê so, rê tu ndem chăm tu băt săp tu na. Ta ăn ba hai tu bao no. Na hŏ. Rê he so. Rê he ha kau kau. Tơ blah kal kal. Rêh ê tơ, rêh ueh. Mai, mai. Yơh ê tơ, yơh ê. Mai na, mha ntô ăn. Dak mai mha, bri mai mha. Anh dak anh nam, bri anh nam. Anh nơh rê bri Rmuôn, anh mai. Lơi dak, dak ƀoi bri, ƀoi bri dah. Anh nơh rê bri Rmuôn. Tâm yôk ăn dak ăn. Ơ, dak ăn bar dak, bar dak lơi dak bơt. Bơt dak, yôk tih, ndrung Dak Rmuôn. Dak bơt, kêng klŏng dak mah, dak kêng sŏk. Anh bơ hôm, rêh ê tơ mai. Jêng bơ hôm bơh. Mai bơh nâng, ăm mai ăm ueh, ăm anh ăm ueh. Ngui mai ngui ueh, ngui anh ngui ueh. Hôm ma pă mai. Lah têh mai bơh nâng anh bơ jŏ bơ liat bĭt. Kat pă huang, bơ bĭt. Mho dơ ta. Nhan nhan bơ sam ngan, nhan bơ sam. Nama kơ. A ôi dơ tâm bê ah mai. Rêh ê dơ, rêh tŭ ndơ mŭ chăm tŭ băt chăt tŭ nar mho. Mai lăng he pă hơp pă mai. Anh ê dơ pă kơp. Rêh ê dơ, rêh ê dơ mho. Mai pă hôm, pă hôm, ơ pă hôm, pă hôm, pă hôm. Anh tin là nhìn pă, tin là pă nhìn. Tŭ tê dơ. Wa mai đah hên khăn, anh rơ ta răm. Bơ nanh hai dah. Mai ti, tâm lah bơ nanh hai nanh tê. Tâm mui mai bơ nanh hai nanh tê. Bri mai anh bơ gĭt, dak mai anh bơ gĭt, tông blang mai anh bơ gĭt. Mai lơi jŏ năm, tĭng hŏk mai jŏ. Ăm ma nanh mai. Lơi 10 năm mai lah. Lơi 20 năm. 20 năm. Anh a dô lơi 20 năm. Rêh ê dô mai. 25 năm, 25 năm, anh a rê bri Rmuôn. Tâm lah, tâm jêng. Bơ, mai lah anh, lah, dô mon, ai, ăm hên anh, hŏ, chăt hên anh, bơ, anh a rê bri, mai, chăm, anh đêng bri. Anh đêng bri anh nam. Mai bri ai đăng tu, bri ai đăng nô mi, bri ai ti. Tu lơ anh tâm bri bri đêng. Ơ, tu lơ hơi tâm bri chả tơ, chả sâu. Tu lơ hơi tâm bri chả pe, anh đăng. Pe ngân, kuan pe bu ching bu cha. Lơ a lai anh mă kon ke sĭn bơh. Mai anh dô. Bơ lơ hên nê, bơ lơ hai đăm bơh ăn nâng ăm. Mai bơh đăm anh bơh đêng. Bơ lơ hai đăm ngah, bơ lơ hai đăm bơh, bơ lơ hai đăm bơh, bơ lơ hai đăm dô. Rêh ê tơ. Rêh ê dô, rêh hên jrô, hên jrô. Kê mai ăn chăt, u mai ăn chăt. Bư anh mai pa mai, mai pa. Bư anh 18. 25, 26 năm hơi mai. Mai anh hô, mai anh lơ di săk ya. Bơ hôm chang pa chau. Rêh ê dô mai. Rêh ê dô. Ueh, mâu gĭt ueh lĕ, yơh mâu gĭt yơh lĕ. Săk mâu gĭt săk. Anh a săk, mâu gĭt rêh. Ba mho. Anh đêng chau. Brah mhĭk tê. Tâm pe brah brah lu. Kha đăng a nê. Rêh ê dô rêh dô rêh chăm dô băt săk dô ma mho. Ô, mâu ta. Jêng jă mâu ta jă jot, mâu ta mpôl thap. May ma anh bơh hŏ tâm dah lah bông ma peng, bơh hŏ dah bông reng ma trai, bơh hŏ dah jêng bŭk ma bông. May ma anh sui yot. Dum lum. May ma. Dum lum hă sa. Hă nau chra moh ntĭm ay. Atih keh atih. May anh dô. Yơ tâm tây păng. Lah bơ tâm ngân. Thơ ngân đơ păng. Ê chak đăng yơ. Âm hai, âm hai đăng. Keh tâm tây, keh tâm păng đăng. Thơ. Anh âm. Anh thầy bảo anh đam âm tê. Thơ. Hên lui may đen anh âm. Anh âm bơ năng pa năng bơ anh rai bơ năng. Mâu geh mât mê kơi. Geh dak pa rai đăm hên tu anh âm ăn. Jreh anh. Bơ anh sâu hơ, sâu hơ. Hơ ka, wan nau reh anh. Reh anh. May hŏ deh hŏ ku. Bơ biar bơ. Ruen nau lah jreh may. Sâu bơ jang bơ may. Jao deh. Bơ phot sâu bơ blau bơ anh may. Khân ay ngơi tay i, moh bơh ntơm nau i nê he nê, nau i tâm ră nê tay. Khân ay ngơi ya kloh i nê bơt. Mah lah nau ta. Ay ngơi ya kloh i nau i tâm ră nê bơr he, moh ntơm bi jơm bi jŭp nê ta hên lah. Khăt ao chư he. Ay ndăng ar mi he oh may. Lai may dah kung keo may, may dah kung ma. Dah akan kung keo, ndăng ar mi dah chăt, chăt dah koh hơn. Geh rueh. Lah dah phe ăn rueh mblŏ. Geh tâm nhơn. Tĭng bu rueh. Tĭng hơ ta. Chăt ăn rueh. Hơ nung tâm ră. Chak may chak anh. Mbreo may mbreo anh. Lah nê. Hơ ya may rueh ya may. Rueh mblŏ. Moh pa rueh mblŏ hơ? Rueh mblŏ ngăn, rueh ngăn. Rueh sa pi sa bri. Hơ bơ kê anh coi cho may châu cho may. May châu bơ anh coi cho may luận bơ anh coi. May năr kơ mà anh coi cho rueh. Moh che i săt, moh nih che i săt hơ? Che chư. Hôn păn ran camera. Che sư hơ, che he, che ai, che anh, moh nih che hơ? Che may mâu. Lơ phe phoai đăng may. Lah may dah kung keo kơ lơ phe lah may. May dah kăn kung ma. Ndăng may keh may. Anh ngơi cha keh ngơi cha. Thăt lah. Hơ, u ao wa may nai ta. Mâm na săt hên đô may. May nai sâu lah ha hơ. Sâu ngrah ngrah pe. Ê, ao. Ê, ao. Ê, ao. Sâu. Sâu keh đô. Nai. Săt ao ai. Rueh rueh lôk lôk. Rueh lôk keh rueh lôk. Săt ê ta. Rat ar pra rueh bang rueh. Tu pu lôh. Tu lôh. Hơ mai. Anh coi cho rueh. Ao chơn sô tô. Ao chơn sô tô. Ao dia na ha kap lam mo. Chơn dia chơn bana ra chơn an mai ta. Mai jing jero rau an ta mai. Anh mah chơn u ao mo. Ê tam pa anh khôm ka kiet. Lĕ rngat yang hăt ta lai, lĕ rngat yang pa, lĕ rngat yang ta lai. Mai ma anh jôk hŏ chao pa. Yo tun du hoi pro teh mâu. Kon hên dia mâu. Lơ têng tâm phi têt geh kon dia tê. Lơ têng kheng dia mat tê. May deh anh deh ngăn băt. Lơ chăp ma, chăp lơ tu nă sa may, he me na may. Chăp lơ rô, chơ. Bah ndơ lơ ăm may đơ đăng pa. Chai đơ ăm may đơ đăng pa. Chơ hă? Ba ăm nên đơ hơ. Chơ ba ăm nên đơ hơ. Kônh Phú Yên đơ bơ, nây anh đô. Pa âm Canada, âm pa. Nây ba ƀa hơi đô đê. Khân pa bơthe may lơ lôch đăng i jô, hơ, tu tơ̆ lơ pre đê. May tu chu đăng. Jô ê, tâm nhar bri mâu ya. Tâm nhar na ma. Tu ôn may, kônh ma. Anh âm hiu tu. Kuang sa sat, kuang ê, ma may, kuang chi ngam, kuang ê, kuang tui lah, tu, kuang ê. Phải có mạo, anh may, cái tâm nhar đây. May châu. May hơ na. Klo nau ai ngơi chơ, lơ khân may bre ngơi bri hơ anh sĭt lah ueh. Hôm sau tài đó. Anh sĭt lah ueh ma nê bơh rhay wa ntai mong he jŏ khâl. Ntĭnh ntăn oh mon kon sau bri ƀon. Lah khân may đŏng gah gĭt. Tâm ban lah tâm tang ma bu bŭnh bu ranh, bu ranh lĕ bhom, bhom rĭng. Hôm khân may nê tâm ban lah bu ranh i lĕ dŭt. Jêng lah gah nau tâm boh tâm bri ê mir kăl si he kăl ge tah. Anh sĭt lah ueh. Bai a nơm lah tah mŭ, he i dô. Ai âm bri ih, anh âm bri ih. Bai rmoh rmoh geh nau dê âm, tâm ban lah poch lah rnam dê âm yô ih sa ih mŭ. Bhô blau tâm jăm ơm. Bhô blau tâm jăm. Kira ăp khai, ăp khai, may bơi na năm ŭch mô. Hê nê chô hơ. May bun thai. May chăm yŭ, may. Bơ mô may, njhăt may. Kôp tê may, bu kê ra ăp hơ, may, bơi lah ueh, lah ueh.